2 milioni, odola 200. Live up on number. Vandu mu ri mo UK. Vandu mu ri mo UK. Vandu, mu notjiwaṋa. Arikana Beto, arikana Kanduku, arikana Sele. Arikana, matu pata, mena kuisinda. Rukwao, matu pata. Matu pata wetu, rukwao. Rukwao. Iya, tara, matu pata. Ngatu pate. Yeruka, rukwao. Tji pe na omundu ngwa munika pendje rokutanga, kovina vyarwe, nga pite. Kutja matu uko, matu tjiti, na kende ya uko kutikane. Iya, otjiwaṋa mani kompena na misi kansa. Iya. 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 Tara. Wasiwa. Ohumo yatjo. Ohumo yatjo. Arikanee. Ovaumba, ozominute ndano, kuipata, kuituma, me pata. Aina, ma u tarere. Arikanee, omamba mawe ngwa mambe. Owe wa he, etamba. Etamba. Mbi noumba. Mbi noumba, otjiwaṋa katji na okuzuva, ongoro nomundu, ongoro nomundu, matji tjiti oumba. Otjombinde tja Ondonya. Mbi noumba, vandu mo UK, ovandu, ovakweṋu avo. Omuatje omutono. Omuatje omutono, omuwa. Mu ri ko online, mu ri ko online. Awe. Ovandu ku ovikwaye nao. Ovandombo mOtjombinde, Otjombinde tja Ondonya. Ora tonyo, ora tonyo wina. Ekero handje. Eso ka tao wina. Mave kaenda. Otjo ovandu tja Ondonya, ve noumba, va tona konengo, mave tjiti oumba, oumba ounene, oumba ounene! Tjombinde wo, Tjombinde wo. Ve noumba. Va ire mokuruha. O noumba, o noumba. Otjiwambo tjatjo, otjiwambo tjatjo. Kema, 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 kema. Ongoro nomundu mOtjombinde, Otjombinde tja Ondonya. Otjombinde tja Ondonya, siwa mosoto. Siwa mosoto. Iya. Iya, iya, iya. Ndomo, ndomo, Tjombinde tja Ondonya, Ovandombo. Ovandombo, Ovandombo. Okukara rombo, Ovandombo, Ondonya. Ovandombo, selo. Selo nawa. Selo nyamare. Ovandombo, Ovandombo. So, oro mama, oro tate, karumune, ka mama veri, pingumba rire kanamo, anyera mama veri, pingumba rire kanamo, kuna kuri ya urite, kana mungwe kuwa kwa, ati mungwe rire ko, obi kuwa ya, So, oro mama, oro tate, karumune, pa mama veri, pingumba rire kanamo, ayera mama veri, pingumba rire kanamo, kuna muri ya muri, kuna muri ya muri. Otarere tja Ondonya, Tjombinde wo, Vandombo, Vandombo, Vandombo. Okutja tjike hapo. Vandombo va Tjombinde. Tjombinde tja Ondonya. Ya, yaruke, yaruke, yaruke. Yaruke, yaruke. Kazela. Kazela, yaruke. Yatji, fotografi. Eso. Tjikena. Me vanga omukwendu omupe, otjikoto, ovina, ovina vyandje. Tjombinde tja Ondonya, oposting, online ako. Ayo, ayo, ayo. Stefan, omboka, omboka, omboka. Eto, eto. Aikako, kambata. Ongoro nomundu, ayo. Ongoro nomundu ondjo. Tjimota oya Otjombinde. Ondjeverero pu i ri munda mbwina. Mai munika nawa. Mo pura vi, u ri nawa? Omuhoko nombo wa ndongo. Tjika munda ya peka inḓa. Olive, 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 olive. Olive, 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 olive. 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 Mu ri ko UK, mu ri ko America, mu ri ko Germany, mu ri ko China, mu ri ko Egypt, mu ri ko Zimbabwe. Officer, how's it? Ya, ya. Ngatu live streame kweṋu ko UK, ko China, ko Egypt, nga tji ko Zimbabwe. Ovandu ko Germany, ovandu ve ri ko Germany, ve ri ko Egypt, ve ri ko China. Kamato, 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 kamato. Officer! Peruka. Live chat. Ve noumba, Tjombinde wo. Ya. This is it. Oh ya. Kumbika Senina. Kumbika Senina, sera marenga, kumbika Senina, kumbika. Sera marenga, me kupa siya, siya, me dala, siya, me pa. Kumbi? Kumbika Senina. Ya, ya, kumbika, kumbika, kumbika. Suri kumbika Senina, woja. Kumbika Senina, woja. Kumbika Senina, woja. Ah, ah, kumbika, ah, ah, kumbika. Ah, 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 kwaye, kwaye. Kumbika Senina, rikana. Oye, kui. Oye, kui. Okutitike. Akako. Yona kamweva. Kumbika Senina. Oyo matara. Kumbika Senina. Ubebi mo? Yebo. Ubebo? Eh. Ya, ubebi sikiri mo yena kimotara. Mwana mwa korona kenyangu. Ha. Unahaka na mwana. Olonda tjisiya mwana womundu. Aiwa, aiwa, aiwa. Okombe tjisiya mwana womundu. Okombe tjisiya. Ono pa na umba, Tjombinde ya teka mokati. Tjombinde ya teka mokati. Tjombinde wo. Tjombinde wo. Vena umba, vena umba. Vekure, opuwa singa, singa, iyo, kwa sopite. Opuwa singa, mai kupe, kama piyari. Kamu kapite, tuko kapite. Vena umba ko bano, ngoma, ya selo, uwe mfako bano. Kamwira pomandjira. Eruke, eruke, la papa namo, la papa namo. Ai, tukanoke azo na zikuti. Tukanoke azo na zikuti. Nayo ngozi araba ngozi. Kurama, kurama. Otame vaya kumbi, kurama kuchekwa. Ovita. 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 Lepa, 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 lepa. Omupundu warwe. Omupundu omusa nako. Lepa, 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 lepa. Owamano. Tjopite tja Ondonya. Kaitji wani mapeta na mokolosa lavi. Wamana. Vana va vandu. Vana va vandu. Vakaenda kunanga Kristu, sikohunga kaenda kuitanga. va vandu. Mbano indjo. Mu ri ko UK, mu ri ko France, okutja tjike. Kwesa, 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 kwesa. Kusa. Murumendu. Halo. Murumendu. Vano, vano ngwandu pundolwe. Otara na Ndapizo kapo. Ndapizo otara mba mano ngwandu. Makuwa mba no ngwandu muka kwa mukezi. Teresa, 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 Teresa. Jump in the wall, jump in the wall. Okuti tjike? Pe nombata pokati kovandu mbo ve ri mba. Ndino, ndino ndi. Pe nombata ya katjiri. Ndino ndi. Okuhepa, okuhepa, okuhepa. Tutee pamwe, au hakundo ovalele, tutee pamwe. Au ovalele, okutja makuno kukuta. Otjitina, abo. Pero upa, ozombinde zao ndonya. Ene mwa hapa vimba. Peya vimba. Peya vi. Lapwe, lapwe. Omundu ma vanga okumuna ko kongotwe yoye. Omundu ma vanga okumuna ko. A-, ase. Wanyere, wanyere, okukwendeza na uno kuti umwe. Uno kuti kwa kuweleka kya mundu, kwendeza na. Ronda, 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 murume wetu, voze vatendo la kuna uno. Voze vatendo la ronda kuna uno. Kuna uo, kuna uo, kwe. Zeno wa kwenu. Ah. Zeno wa kwenu. Opa yato wa kwenu. Mawizari, mawizari. Yuko UK, yuko Germany. Ovimariva imwe vanatje vetu. Ena omutemba ngu ma ruka pendje ngwi, Toromutu. Ozondola 26 nḓa. Arikana, o 26 Namibia dollar. Bona tuna tanga za mbape. Kuma kupa mutemba, kuma kupa kushikatana, kuma balenu. Lolo mutu. ¿Qué pasa, DJ? DJ! Opena nai, opena. Nai. Kambato, live stream. Kamera kapitepo. Matavi yo, matavi yo, matavi. Onuzu. Onuzu. Osa. Okurisika. Onyera. Onyera. Mara, mara, penduka. Penduka. You are young. You are young now. Tjokara, ofisa. Twa piti pendje nai, twa piti pendje. Twa piti. Twa piti pendje nai tu zire. Marutu, otjiwaṋa tjeṋu tjovandu mu ri moyo pendje koUK, koGermany, koZimbabwe, koSouth Africa, ngandu mbu mu ri ko na koChina. Ovandu votjiwamba, Omotjombinde, Omotarere. Tu ri olive, maku yuzwa ondjiri, ondjiri za hapa, tu na yetu. Maku yuzwa okutja tjike. Atletico. Tara hari, tara hari. Twa piti pendje mba. Otalismana tja zinwa. Otalismana tjike. Okutja mu ri moChina, mu ri moSouth Africa, mu ri moCanada, mu ri moUK. Oviṋa pendje ari, oviṋa ko ri matero kokoto. Tja maruveri. Makutu, ngatu ite. Otjiṋa, ya tjike. Tjike muno nye. Oliver. Oliver. Kwa ri ovandu ve eta ya konano. Oliver. Brenda, Brenda, producer. Oya tarere. Mape kaenda, mape kaenda. Ngopo nam. Mape kaenda. Namibia, tjike? Namibia, tjike? Omundu era ndwako. Makutja maze eta ya Canada. Oviṋa vya UK. Ino wano ndeta onazo koUK. Mawela, mawela, mawela. Mawela, tukeka menye menye. Mawela. Ah, mawela, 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 mawela. Wela bia simote. Mawela bia kanata. Mawela bia kanata. Mawela bia kanata. Eto, opokande, opokande, opokande. Akanyenu kamenye. Akanyenu kamenye, akanyenu Kokofu. Ngave ete konu. Ovaunu. Opena nai nai, opena nai. Ero randino. Ondjevero i kondo kombanda. Atu kaenda, atu kaenda, atu kaenda. Salamu alaikum. Ku mwina omanene, omanene, omanene. Oporise ndja tja ovandu ka kurama tjimukuao. Oporise Ite, ite, ovandu vetatu. Oporise. Tji po ka isa wanangwe, wanangwe, osonga nokwendata. Arihe ondi okuramba, mautira kotwa seta. Otjiruru tjako tata. Ovandu ovakuru. Iya, 50 dollar, 50 dollar, mba 20 dollar ya savi. Itoma kono. Mpaka le kura mengale kaondje. 30 dollar mba re savi. Okorora, omundu ka enda ku ye rukwao pehi. Hai pundike paka tjava ko 60 dollar. 60 dollar. Etoma kono tu pombera. Amwene motiti. Amwene motiti. Sindoka. Sindoka. Vano nyumo. Kahongo ku mbi mwino maho, omombeni. Kahongo ku mbi ngwi no maere, omombeni, karumendu. Ove we riwa nge tjimwe ya ruka ku ize. Okuroka nokuraera. Hera, hera. Opena nai nai, opena nai. Opena nai nai, opena nai. Okurooro ya ndino, opena nai, opena nai nai, opena nai. Aruhe tji mamu kunda ombave, ombave kunde ino kamuri. Tjimuna inyo karovaru ya mama ongoro muruva. Makuzu vi, aruhe tji mamu kunda okamunwe. Kongorera kwindjo korovarume. Maria komuta. Wa tira komuta. Stefan. Ngwa e ritjinda, ngwa e ritjinda, ngwa e ritjinda, ngwa e ritjinda. Omerina neno nomeritjindiro ngwe. Ngwa e ritjinda. Tata, Stefan, last game. Stefan. Aho makumbi mwindu mahere, ombombe ni karume. Tjo matu ni parika me. Tjo matu ni parika me. Omonji yako ndo arika mbara kutwa. Omonji. Ikura kenenga. Yesu ya shafara leo kwa shwari. Hai. So, so, Lord, we are, oh, you so much, oh, you so much. Oh, you so much. Oh, you so much. Special artist. Ovina vyomike, ovyomike, oyo wavyomike, oyo wavyomike. Mushaka kitakula kimata mariante. Iya, iya, iya. Eruke, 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 eruke. Eruke, pima, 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 eruke. Eruke. We are live. As we are live, as we are live, as. Eruke, harumwe ndja muzita mwana sayo. Yena mwana sayo, ndja kwa tatu kwa eruke. Eruka. Eruka. Ina. Bravo, mutu, bravo, mutu. Leti, leti, leti. Tupate mutu ati. Olwe, olwe, mutu. Uona pale mama, uona pale mama. Eruka. Eruka mkona mbura. Eruka mkona mbura. Eruke, mkona mbura. Eruke, mkona mbura. Nang eruke, eruke mba. Rakweva, rakweva. Rakweva kinande. Katjavi, hapo ku yeruke kaṱiṱi. Ya, kaṱiṱi uriri. Ku yeruke kaṱiṱi nu. Zeno wa manga, ovandu vaye, umbigo. Ngoro nomundu, ipunda ina takana wama. Ai, ngoro nomundu, ipunda ina takana wama. Ipunda, ipunda ina takana wama. Ina takana, ipunda ina takana wama. Okumuri. Letsi marega, hupunda hula sakana wama. Eh, katisi pahura, hupunda hula sakana. Ae. Tjalonde kura, hupunda hula sakana wama. Eguru viwani, hupunda hula sakana wama. Aye. Ongweyuva womundu mbani kuvisenaka mahende. Ongweyuva womundu mbani kuvisenaka. Ohita wakuma hiya timbase, ovisena waka. Ohita wakuma hiya timbase, ovisena waka. Mahende, alikune sinekuka, ovituwaka. Omukana mura womundu, zero na tiso wa marenga, omukana mura womundu, zero wa marenga. Okakwe yuva komundu, okupahera wa mamungu. Okakwe yuva komundu, tunguso meno wa kavari, veri vangu mwini bonene. Mundu wandje ngandera mukati make, make. Mundu wandje ngandera mukati make, make. Okakwe yuva komundu, na tji ka tupa wa marenga. Otjikwenda ta tjomundu, ta pita venda pisipahu. Tjeri vangu veni veyende, vangu vangengandira mukati make. Karere mbo vari vari mbo vengi ve pembo vari. Okakwa uti komundu. Maketo omundu kerisuvera. Kuza ponguru viwa kwanire. Otjipena mbuto atjomundu. Talonderura vakapere. Veri yorera. Vahitwa wina. Tjiveri vango veni veyende. Bandu ande ngande rambuka. Ande ngande rambuka. Okay. Opo nai, nai, opo nai.